Ou kuizine aswar? Non. Kuizine pa aswar? Non, zis manzé. Zis manzé? Ah bon, alor? Hein, nou na lanivèrsèr 60 an de mariaz, non? Oui. Hein, dakor, alor. Entangati a solda, spésial Minoti Anaconda. Anaconda, Anaconda. Entangati a solda, spésial Minoti Anaconda. Gra, sa sé koi sa? In roti koshon. In roti koshon? Nou vien in kou par isi parské lé bien bon la. Hein, sé ou fé roti koshon? Oui. Hein, pou sa, na konmsa, in roti koshon. Sé kèl parti koshon sa? Sa sé léshine. Léshine? Oui. Ah bon? Gro, gro morso léshine konmsa? Oui. É tout sa la rant dan gran marmit la? Oui. É ou koné koman nou apèl gran marmit la isi, ou? Oui. É an plis sa, 380. Voilà. Voilà, hein? É la, kosa ou mèt dedan la? Bin, la mèt in pé tout, la mèt lay, le tin, Hein. Zirof, Hein. avèk de sèl, De sèl, Poiv. Hein? Bon. É ou la mèt sa avan kui oubien ou la mèt ali apré? Apré. Apré, ouais, sa i doi fé revnir ali in ti pé avan. Voilà. Hein? É apré, o fur é a mezir ke li revien, la, ou razout de zépis dedan. Voilà. Hein? É fo mèt de lo fé kui oubien pa ankor la? Non, la, ou rouzi in pé. La, ou rouzi solman in pé la, alor. Voilà. Hein, avèk sé zépis, é apré mèt de lo, la fé kui. Voilà. Ou mèt in ti pé de lo. Lé pa konpliké pou fé rouzi, alor. Non, lé pa konpliké. Hein? É la, léshine la, la, lé bon sa, sa la pa la po, tout sa. Non. Hein, ou té pa tousèl la, ki sé sa, momon la? Hein? Ah, ou sé ki ou? Ah, moin, Laurent. Ah, ou Laurent? Ouais. Laurent, ou, kosa ou fé ou? Bah, moin, sé son asistan. Ah, ou sé son asistan, oubien lo kontrèr la, non? Hein? Ah, ou osi kuizine, Laurent, non? Si. Hein, ou kuizine ou? Ouais, parèy ki li mèm. Hein. Koshon mèm? Koshon. Bah, sa lé pa bon ti, non? In pé tout. Hein. Ouais. Sa pa spésialité, sa pa spésialité? Non, pa tro. Hein, pa tro? Ouais. Hein, ah, ou fé sérémoni ou non? Bin. Hein, i trouv aou dann sérémoni? Si, plito. Marsh an fé tout, tout. Bin. Hein? É la, bann an débu de zanvié, konmsa, marsh pa an fé la, zanvié? Non. Zanvié sèt ané, non, la? Non, pou Pak. Pou Pak, sé momon marsh an fé, la? Bin. Lé bon, la. É koman marsh an fé la, lé pa ou fé la kuizine, la, dot moun? Non, dot moun. É défoi, i apèl aou fé la kuizine osi? Non, done in ti koudmin. Ou done in koudmin la kuizine dèrièr? Ouais. Hein, de fé done pa di, hein, donk, la. Ah, oui. Hein. Ah bon, la, lé bon. É la, rienk lo roti, la, parské apré, aswar, na dot shoz ankor, mé dot shoz, bin, la, sé fé. Si, néna ankor sivé kok. Hein. Apré, kosa néna ankor, Gérard? Lé grin. Lé grin? Hein, é sivé kok, sa la fini? Sivé kok, la pa fé kui mèm, zistoman. La pa fé kui, la pa fé kui lot koté, bin, avan, bin, bin. Hein, parské aswar, néna fé la, Gérard, pou sa, néna aswar la. Bin, aswar, lanivèrsèr mariaz. Hein. 60 an. 60 an Mémé. 60 an Mémé avèk Pépé. Hein. Bin. É bon, nou va oir aswar, la. Mé bon. Sa la mèt dé balon partou. Oui. La, la, i la aranz in pé la tab konmsa, la. Hein? Oui. É bon, é donk sé pou sa ke nou nora pou konbien pèrsone la aswar? Oh, bin, 70 pèrsone. 70 pèrsone aswar isi la, la? Oui. Sa fé dézord la, la. Bin, va éséyé, va éséyé. Va éséyé, la. Hein? Bin, lé bon, la. Ouais. OK, bin, mi lès zot kuiziné, alor, atann, hein? OK. Hein, ma sui zot talèr, mi sui kan li lé la, ke sa razout de lo, di amoin, alor, hein? Lé bon. Lé bon. É la, konmsa, la, dopi konbien de tan ou fé la, la, donn pa ti de... La, nou vien mèt, nou, la. La, vien mèt konmsa, ke nou ariv la koulèr, la. Ouais. Bin, in ti linstan konmsa. Oui. Ah, ouais, ouais. Lo fé lé bon. Ouais, lo fé lé bon. Sa alim do fé. Bin, Laurent, ah ouais, alim do fé? Bin, moin mèm. Ah ouais, alim do fé? Ouais. Eh, kosa ou néna dann zorèy? Mont in ti kou la. Mont in ti kou, kosa ou néna dann zorèy la? Ou la pou rienk in, mé bonpé. Hein? Ouais, troi zorèy. Ou la pou rienk in bonpé, néna troi konmsa? Non, pankor fini ankor. I fo mèt ankor dot? Ah oui. Ankor. Konmsa. Rienk in koté. Oui, koté asiz. Ou pans in koté. Ah. É bon, la, bin, bon, Gérard, mé lé bon, la. Lé bon, hein? Lé bon, la, hein? Lé zot fine arivé, zot, alor? Oui. Hein? Hein? Oui. Kosa zot fé konmsa? Tash balon. Tash balon? Oui. Ousa? Au portail. La. Au portail? Oui. Oui. Ah bon, bin, bon, moun la fine arivé la, alor ? Ouais. Sé moin la an rotar, alor ? Oui, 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 oui. Ah, bin, bon, bin, sa va, alor. Ou la fine la, lo grin ? Oui. Lo grin, Soleil Réunion, sa, non ? Bin. Soleil Réunion. Ah, bon. Sa, lé grin blan, Soleil Réunion, alor ? Lo poi lé andan la. Lo poi lé andan ? Bon. Ou la fé rousi, alor ? Oui. Ouais. É kosa ou mèt dedan ? Sa mi di par isi, la. In ti pé. Hein ? Lay. Lay, de sèl. Lay, de sèl, lo tin ? Lo tin. Hein. Poi, mé pa lo grin. Non, dapré moin, i mèt sa défoi. Hein. Normalman, i mèt. Bin, ou pa mèt, ou ? Non. Hein. Non, sé lé grin pou tout lo moun, la. Ah, oui. Ah, mé in pé lé grin blan, pi in pé poi. Oui. Hein. É lo roti la fini ? Oui. Donk, di kou, la, lo roti, la, koman ? Ankor in ti pé de kuison apré. Ankor in ti pé de kuison apré, alor. Ah, mon fil, koupé, alor. Koup pa morso. Hin ? La, i rès in kou kui, in ti pé la, in instan. Wé. Alé, bon, la. La, nou va sa in instan, la. Ou fé salad aswar, alor ? Mé prépar pou Mana, Mana. Préparé ? Bin. Hin. Bon. Pou Mana, i prépar la. Fé pa vinégrèt apré ? Bin. A, ou fé pa vinégrèt dedan ? Non, ou lès pou Mana. A, bon. OK. É Gérard, ou sa, ou fé, ou la nétoiyé ? A oui, vo mié nétoiyé in pé, fo pa lès tro sal, non ? Hin. Bin, konmsa, kan domoun i ariv, lé prop partou. Alé, bon, alor. Non, ou lav salad, la ? Bin, la fine lavé, lès dégouté. Lès dégouté ? Bin. Voilà. Mé bon, sé salad, la. A oui. Wé. Sa, salad pou manzé avèk salad oubien avèk lo ri. Avèk lo ri, kari, bin. Mé sé pa konm dan tan mariaz, lontan, kan lavé roti por avèk salad su lo koté ? Non. É, la, pa konmsa, alor. Non, sak i vé apré. É, mé la, i manz lo ri tout, alor. Lo ri, lo grin, lo grin, salad, sivé kok. Sivé kok osi. Sivé kok i ariv. Néna piman osi ? Néna sos piman. La sos piman, la fine fé ? La fine fé. A bon, bon, ou la zordi, la. Wé. A, lé bon, alor. Donk, zordi, donk, sé pa in zourné kuizine, sa, alor ? Hin ? Sé pa in zourné kuizine, in zourné la fèt. La fèt. Bin, voilà. A, sa fé in krokèt poulé. Krokèt poulé ? Wé. Donk, tout sa, luil la ? Wé, fo kouv ali bien. A. É lo krokèt poulé, koman ou la ashté, di koman ? Voilà. A, lo romon, koman i di, la, dan in sashé konmsa. Mé on diré longani. Bon, longani. Trap in kou dan in la, voilà, la. Mé li lé déza prékui, non ? Oui. Oui. Zis pou... Li lé déza prékui. É apré, zis pou mèt dan luil, la. Zis pou mèt dan luil pou rouzi ali in ti pé. Pou rouzi in ti pé, mé andan lé kui ? Oui. Andan lé kui déza, la. Wé. A bon, alor, dakor. OK. Bin, bon, ma gard dan in instan, la. A, Jérôme, hin, i paré ke sé ou i pèsh bichik, sa ? Bin. Hin, i pèsh bichik, ou ? Bin oui, koman, dé tanzantan. Hin, a, ou sa pèsh oubien ou ashté pou vann ? Non, di amoin, mi pèsh mon kari. A bon ? Bin. Hin, i paré ke sa mèm, langous, tout, défoi, tout sa, i fo pa dir dan télé, hin. Tanzantan. Sa, i fo pa dir dan télé. A oui, fo pa dir sa. Fo pa dir sa, hin. Sa, fo pa dir, mé di tanzantan, dan kari. Ou pèsh langous mèm osi, défoi, tanzantan. Oui. Hin ? Bin, sinon, gard marin, sinon, li trap pa ou. Hin, tanzantan, kan sa pèsh an mèr, laba, i trap in pé langous. Oui, voilà. Hin, mé, wé, i di pa. É sinon, a, ou vann kisa, ou ? Bichik ? Bichik, poison. Poison osi ? Poison. Lo poison, koman ou gingn poison, ou ? Poison, koman, té na mon ti kanot, tout, nou sa rodé. Na ti kanot Sainte-Marie ? Bin. Bon, konmsa, kosa ou pèsh ? Pèsh in ti pé tout, rouz, batar, é sèt ané la. Sainte-Marie, Sainte-Suzanne, ziska Bois-Rouge. Wé, voilà. Néna in pé rouz, néna in pé batar. Néna, mé di amoin, té gingn kari, apré, di amoin, té koman di amoin, té, ou gingn, koman, ou gingn in ti moné vit fé. Wé, i gingn pa lésans. Bin voilà. I gingn pa lésans, mèt dan lo bato. Wé, voilà. Hin ? Bin. Néna lontan sa, la pèsh an mèr ? Non, pa tro, tro. Sé dèrnié tan solman ? Bin voilà. A bon ? É pars, mé plito mon bann fami pèshèr. A bon ? A oui, bin, fami pèshèr, wé. Voilà. Fami Sainte-Marie. Oui. Mé de tout fason, ou abit o bor la mèr, non ? Oui, oui, oui. Hin ? Ou abit dan galé bor la mèr. Prèsk. A oui, prèsk. Prèsk dan galé bor la mèr, wé, voilà, hin ? Hin, lé gayar, sa, hin ? A oui. É tou lé matin, ou antann parl la mèr. A oui, tou lé matin é tou lé soir. Hin. A oui, té dizon, koman té dizon, sé la mèr mèm, bin, sa nou... Koman, dopi tan pti ? Dopi tan pti ? Bin. Hin, bin, lé bon. Bin, la proshèn foi, ou gingn in pé poison, apèl amoin, alor. OK. Lé bon, sa, wé, kou banna, parské i paré té mèt la kuis poulé dan, krokèt poulé dan... OK, dan luil, OK. La, hin. Voilà, mintnan, la. Bin, lé pa bon ankor, de luil pa asé sho ? Luil pa asé sho ankor. Lé pa asé sho, alor ? Non. Hin ? Bin, atann ankor ? Bin, ankor. Dé ti minit apré, sa va. Dé ti minit apré, lé bon. Hin ? Lé bon, la, OK, bin, atann 2 minit, alor. I paré ke zot néna in sivé kok osi. Hin ? In sivé kok, sé fine fé kui. A, ou fé kui lo sivé kok ? Non, alor. Voilà. Voilà. Épi la fine mèt zoignon vèr tout dési, alor. A, mé boug, sa fé Laurent, ou fé sa ? Non, sé madam. A, out madam la fé sa, alor ? A oui. Madam, sé lé, hin ? Alor, alé, alor. Sa va, mé isi, dan lo fé noir. Mèrsi, sa i fé noir, gingn pa oir ali. Hin, di ali vien, ékout ali. Bin, non, non, non. Vien, vien, vien. Non. Ou va ésplik anou in ti pé koman li fé sa. Vien, on, parske pétèt, hin, vien, on. Parske zordi, la pa moin ditou, hin. Pa toush marmit ditou zordi, moin. Pa toush marmit ditou, non. A oui, zordi, la kay. Lé bon, alor, vien in ti kou par isi, hin. Vien la, vien la, vien la. Vien la. I paré ke sé ou la fé. Vien ankor la, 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 i fé noir ankor la. Talèr ou lé pli noir ke moin. A, lé bon, la, ou lé klèr. É ou la fé sivé kanar la ? Non, sivé kok. Sivé kok, sivé kok. Mé koman ou fé sa ? Sivé kok. Ésplik anou in ti pé, wé. Bin, ou koup lo volay déza. A, ou fé revenir le kok avan ? Voilà, ou koup lo volay, ou fé revenir. Wé. Ou mèt zoignon, lay, jirof, fèy kat épis, tin, tomat. Moin, mi mèt pa jinjanm, moin. Ou mèt pa jinjanm ? Nana moun i mèt, mé moin, mi mèt pa. Hin. Bin. A bon ? Hin ? Apré, ou fé revenir, kan ou fini fé revenir, ou mèt devin. Wé. Ou lès ali kui ti fé. Oui. Sé tou. É apré, i armèt in ti pé devin, défoi, sa, oubien... Ou mèt in pé pou fé kui, oui, é in pé si la fin. In pé si la fin. Oui. Ou mèt in ti pé lalkol dedan. Konmsa, omoin, i ashèv donn in ti gou. A, dakor. Voilà. Konbien d'zèr de kuison pou lo kok la ? Bin, la, ma pran omoin 2 zèr d'tan, parske kanmèm, lavé omoin 10 kilo kanmèm. 10 kilo kok ? Wé. Sé in kok la, konbien kok, élevaz ? A non, kok konzélé, sa. A bon, dakor. A. Sa i kui vit, sa ? A, i kui vit, é na sa, kok lé dir, hin. Na in pé kok konmsa lé dir, hin ? A oui, mé na in pé kok lé dir. Sa kok la kabane, sa. Kok la kabane, sé koi la kabane, la ? La kabane di péi. Gérard, sé koi kok la kabane ? Ba, sé lo ropé di... Kok i soign ? Non, non. Kok la kabane, sa vé dir ki sé in afèr ot, sa. Sé in ti kabane péshèr, sa i fé kui manzé laba é tou é tou. A. Mé madam lé intèrdi laba, par kont. Intèrdi dann kabane péshèr ? A oui, lé intèrdi madam laba. Pétèt na dot madam i vien, sé pou sa. Non, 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 laba lé intèrdi madam. Madam i vien pa, na rienk bonom. A bon ? Oui, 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 oui. É bin, di donk, é ou la zamé alé louké ? Si, défoi sa louk, louk in ti pé, mé apré, la fé koi, moin ? La fé koi, voilà. A oui. Mé bon, é donk, kan i fé kui manzé laba, sé rienk banna i fé kui manzé laba, dann kabane la, hin ? Voilà. Laba, sé rienk lézom i fé kui manzé. Lé bon, dann bor la mèr Sint-Mari laba. In zour, nou fé in tour azot, hin ? Alé, alé. Sa i manz lé bon laba. Alé fé in tour, lé bon mèm. Lé bon la, OK. A, la banna fine komans mèt, Laurent fine komans mèt tout, koman, bann ti kuis de poulé. A wé, mé la, lé fé sa, Maria. A wé. Hin ? Avèk do fé d'boi la, non ? A wé. Wé, wé. Hin ? Hin, lé pa, lé méyèr fé ashté konmsa, parske omoin konmsa la, hin, ou, kan demoun i ariv, lé sho. A oui, lé méyèr, parske si ou ashté déza fé, kan demoun i ariv, i manz sa ki fré, non ? Hin, mé sinon, apré, madam, fo mikro-onn pou shofé. Mé bon, Gérard, ou va izoman ? Oui, amoin, amoin, ma fé roti por. A, ou fé roti por. Bin, ma fini. É la, roti por fini, hin ? La fini, tèrminé la. A, fini ? Bin, la, dann marmit, bin. Talèr ou té voi konmsa, té falé fé in ti pé de kuison. Wé. Atansion, lé sho. Laurent, ou voi, atansion, lé sho. A, la, lé bon, la. La, la fini, alor ? La fini, avèk in ti pé zoignon vèr talèr. Talèr, in ti pé zoignon vèr dési ? Wé, in ti pé zoignon vèr dési, in ti pé pèrsi, bon. Wé, apré, lé bon, alor. Lé bon. Hin ? A bin, lé bon, alor, OK. Mé bon, mé la, sa fini, alor. Hin, na oir talèr. Non, kosa fé pou fé la, apré ? Mé tout lé fé la déza. Lo ri, apré, mèt o fé, non ? Lo ri tèrminé. Wé. É avèk koi, in ti piman, non ? Ti piman osi, la fini, wé. La fini osi ? Bin oui. Sa fo piman. David. David, David, solé. David, David, la, David parti. David la parti. Wé. Bon, talèr, lès amoin mèt nout ti piman. Lé bon ? Oui. Lé bon, alor. Lé bon, alor. OK. Bienvenue. Mèrsi. Alor, ou vien marié, alor ? Ou vien marié ? Pa trouvé, pankor trouvé. Hin ? Ou trouv anou ? Bin, bin, bin. 60 ans ? Oui. 60 ans, 60 ans de mariage. 60 ans de mariage. D'accord. Et voilà. Oui. Christelle, oui, kosa ou fé la ? Bin, la, nou sort fé in ti tour Sainte-Suzanne, la Marine, tout sa. Ou la parti fé in tourné ? Wé. In tourné pié, pimpon ? Pimpon, pimpon, bin. Pimpon, pimpon. Wé, sa fé mal lo bra, sa. Sa fé mal lo bra. Hin, 60 ans de mariage. 60 ans de mariage, ouais. Mami. Mémé, oui. Mémé, pépé. Ouais. Hein. Noce de diamant. Noce de diamant, alor ? Ouais, ouais. Ah, ben, gayar, alor, konmsa, nou va azout in kou talèr. Ben. Ou la fine arivé, fine instal azot laba, la ? Ben, sa fine arivé, la marsh nuptial la fini. La marsh nuptial la, ben, sé vré, alor. Fine arivé, non ? Ben oui. Fine fé pimpon osi ? Fine fé pimpon osi, oui. Ah bon ? Arivé. Bon, ben, kontinié fé pimpon. Ah, talèr, talèr. Bon. Mami, koman sa va ? Ou parti fé ponpon ? Ah, bonsoir, Kanal Austral. Ah oui, ma parti fé ponpon. Ouais. Ah oui, ben, bienvenue à tous, bonsoir tout le monde. Ouais. Bienvenue Bassin Labou. Ah, solman la pran rienk labou isi, hein ? Ah non, néna la rivièr ki jayi, lé krapo i kri, néna le bri dé shevo, dé kabri, dé kok, lé zoizo ki shant. Ah, momon, mi sa di azot in nafèr. Mi sa fé demann d'azil, mi vien abit la, moin. Ou vien abit la ? Ah, mi vien abit la, moin. Gard koman i gingn bien respiré, lèr lé fré. Le péizaz lé mèrvéyé. Koi demandé de plis ? Bon, la pa pèr i rakonpagn aou la frontièr ? Ah non ! Ah ben la, pèrsone i vien pa trap amoin la. Ah bon ? Ah oui, mi kash dan dézèr. Oui, eh, mi fé pa lavoka di diab. Si aswar moin lé la, la, pou in évènman, sé lé 60 an de mariaz de mésyé é madam Rodien. Ben, talèr ma di bon anivèrsèr. Lé bon, talèr ma di alor. Dakor, alé. Ben, bienvenue, alé. Bonsoir, bienvenue. Hein ? Ou la pèr mové zèy ou koi ? Oui, oui, oui. Ou la pèr mové zèy ? Ah, sa oui, sa. Lané i shanj pa, lé parèy mèm. Néna in pé la pèn su le fron, néna su la jou osi, hein ? Ben oui, mon ti fi lavé. Ah, ou la mèt su la jou osi alor ? La tiré, on tiré. Ah, bon, dakor, bon, bon. Ékout, ou na tout sa fé dan la min la, alor. Alé. Tout. Ben, koman i lé la, la, di amoin bonjour an mèm tan alor. Hein ? Mé Blandine, kosa la arivé ? Hein ? Fo rékipéré, hein ? Bonjour, bonsoir, bienvenue. Bonsoir, merci. Rant azot, zot i mèt lé plin, hein ? Sé vré. Bonsoir, rant aou. Bonsoir. Bien. Koman ou tourn la viann ? Tourn la viann ? Ah oui. Koup pa lé kou, toi. Tann sa koup, kan i paré, kan poison. Ah, ah, ben, ah oui, ben. Mé la, fo ou fé in ti pé sa la, non ? Parske la, non, ou va pa tourn konmsa, sa, non ? Non, sa la fors. Hein ? Fo tourné parske si ou tourn avèk in kiyèr, foursèt, ou va krazé apré. Ah, kraz alor. Ben oui. Donk, i kui, i kui mèm alor. Le roti por, sa, hein ? É sé kèl morso ankor dan le por, sa ? Léshine. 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 Hein, é léshine i kui pli vit. Oui, oui. I kui pli vit. Ben. Ke in rouèl ou in trik konmsa. Ben. Rouèl lé dir, la po dsi. Ah ouais. Lé pli sèk. Koman ? Lé pli sèk. Sa la, in ti pé pli moilé. Ben. Hein ? Bon. Apré, sa rajout in ti pé zoignon vèr dsi, tousa apré. Oui. In ti pé zoignon vèr apré la fin, bien sir. Hein ? Mé la, kan ou la koup ali la, ou la koup ali apré, ou la lès bien, ou bien koup ali la. Ou la frit in ti pé, ou la koup, é apré ou la romèt de lo dan la fritèr ali. Non, la pi mèt de lo. La, lès in ti pé de sos. La, son sos, li va sèk apré. Ah, néna sa, sé, ouais. Ah, la, sa sèk avèk son sos la, alor. Mé Gérard, di amoin, sé li la fé, pa vré alor ? Sé moin la fé, sé moin, ali, nou tout ansanm. Tout ansanm, alor, i fo in pé la min pou fé sa, alor. Ah oui, ah oui. Ouais. Ben, nou i èm fé la kuizine. Ah bon ? Ben. Ah, dakor, alor. É la, ou sa sèk ali bien la ? Oui. L'esprit frissonne, oui, c'est le grand jour. La bouche murmure que c'est notre tour. Oui, elle est tout motivée, là. Donc, aujourd'hui, nou profit de l'occasion, nou fèt l'anniversaire mariage Mémé Pépé, 60 ans. Bibim pou banna. Donk, noces de diamant, 60 ans de mariage. Nou profit, nou fé la nouvèl ané, l'anniversaire de mariage, tout en même temps. Donk, sé tout. Ouais, donk, si zot la fin, zot la soif, néna in ti bar laba. Donk, nou lé ouvèr, zot i pé grignoté, manzé, boir, é apré nou mèt l'anbians ansanm. Zot lé in bon légzanp pou zot zanfan, zot ti zanfan, zot arièr-ti-zanfan. Kontinié konmsa mèm, larg pa. Zot i koné, l'union i fé la fors. Avèk in pé d'amour é de la volonté, tout pé s'aranzé. É mésyé Rodien, madam Rodien, mi sa demann azot in nafèr la. 60 an de mariaz la, zot la koni lamour ? Koman lamour la lété ? Lamour lété dou, lamour lété amèr, lamour lété salé. Koman lamour lété, madam Rodien ? Lété dou. La vérité, oh, la vérité, zot la koulé. Mé zot dé la, zot la pa koulé, ziska lèr zot dé la ansanm. Bin, mi di azot bon anivèrsèr. É lamour, lamour, c'est l'ultime signification de tout ce qui nous entoure. Ce n'est pas un simple sentiment, c'est la vérité. C'est la joie qui est à l'origine de toutes les créations. Le couple heureux qui se reconnaît dans l'amour défie l'univers et le temps. Lamour lé dou, lamour i fé mal, lamour i fé soufrir, lamour i rann fou, lamour i rann fol, l'amour est aveugle. Tout cela, c'est vrai, n'oublie jamais. Monsieur Rolien, Madame Rolien, mi di azot, soyez forts et rien ne vous arrêtera. Mi di azot, faites l'amour, mais pas la guerre. Et comme là, c'est la nouvelle année, mi souhaite azot une bonne et heureuse année pour l'année 2019. Et beaucoup de joie, beaucoup de bonheur, beaucoup d'amour, beaucoup de santé et longue vie surtout. É Kanal Austral, bonjour, bonsoir, coucou. La, mi sa di dé ti mo pou Kanal Austral. Mi sa souhaite azot une bonne et heureuse année, toute l'équipe Kanal Austral. Et ainsi que mes quatre enfants, Alain, Jean-Claude, Marie-Claire, Léonie, mes petits-enfants, mes arrière-petits-enfants, mes belles-filles, mes gendres, et tout sak i yèm amoin, mi di azot bonne année. Sans oublier, moin néna la famiy Técher à la Renaissance, mi souhaite azot une bonne heureuse année. La famiy Coindin, Deux-Rives, Bernard, mi di azot une bonne année. La famiy Valère Coindin, Commune Carron, mi di azot une bonne année. La famiy Coindin au Fond Village, mi di azot une bonne année. É mon neveu Tipol, grossièrement ami avec Anna, mi di azot bonne année. É tout sak ma la oublié, mi di azot une bonne année. É coucou Kanal Austral, mi yèm aou, mi anbras aou, mi fé aou in gro bizou. Déjà, ti koné, le plancher était calculé pour rester à 150 kilos par mètre carré, mais là, je l'ai conduit à 3 mètres carrés, là. C'est beaucoup, là. C'est bon, c'est bon, c'est pas bon. Hein, parce qu'il y a un bon cheval au fond, là. Les chevaux au fond. I di pa bon anivèrsèr, pi i kri in kou tout de suite, tout le monde ensemble. Alé. Sarah, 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 yo Sarah. Sarah, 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 yo Sarah. Diri mo doné, kari mo doné, ala Sarah, kit moin alé. Tout Sarah mo doné, Sarah, kit moin alé. Sa sé roti, sa, non ? Oui, roti. Ah. Roti, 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 roti. Mé in pé d'luil, mé pa grav. Hein ? Apré. Sa sé son luil mèm, sa, hein ? Oui, oui. Son luil. Pourquoi ? Son luil. Oui. Hein ? Sé le sivé kok. Sa sé sivé kok. Oui. Eh, mé ti piman la, la lèr for, hein ? Ça, c'est un medley de piments. In medley ? Piman, dakor. Ah, koman té koné medley séga, medley piman osi, na konbien la ? Ben oui, sa, koman ankor, à partir de 2019. À partir de 2019, alors ? Ben, nou komans an avans. Ah, dakor, alor. Piman avèk konbava. Piman konbava, sa ? É sitron, sitron konbava ? Sitron. Sitron osi ? Ben, lané sho, nou di pi sos sitron, sos zoignon, nou di in medley de piments. In medley de piments. Voilà. D'accord, alors. Mais bon. Ah, c'est bon. La salad ? Maman. Manz piman, non ? Èl manz tout, moin. Manz tout, non ? Ouais. Non, moin, kréol blan konm ou la, i manz pa piman, sa ? Ah, ben, néna mon égzépsion. Ou lé roz ? Ah, zamé, amoin, non. Non. Moin vré kréol. Oui. Dépi pti, mon piman. Pi pti ? Ben. Moman, papa, nou manz piman, alor. Ben, la mèm, nou manz. Nou lé bon ti pé piman la, dési la ? Oui, ben, inkièt pa. Inkièt pa. Oui. Bon, ben, inkièt pa. Bon, alor, bon appétit. Merci. Ça, tu veux quoi ? Salade. Tu veux salade ? Allez, bon, alors. T'as une salade ? Pardon, moin, bin, labitid pou manzé, moin la. Bin, sa bien manzé la. Ah si, mi koné, na le grin, roti. Ah oui, sur La Réunion. Bin, 11 èr, moin la fé sa mèm. Ah oui. Moin, mi di 11 èr. Ah bin, mi di 11 èr, moin, labitid sa. Sa fé lontan. Bin, i manz bonèr. Kan mèm, midi, mi manz midi la, di 11 èr, bin. Ah. Bin. Ah bon, na le grin sur La Réunion, na in pé de poi osi. Ah oui. Sa la, mi koné pa si sé sur La Réunion, parske sé pa moin la fé. É ma vi, talèr la. Sa sé normal. Normal. Ah bon, mé kan sé sur La Réunion, sé pa normal, kan sé lé zot, sé normal. Non, koman i apèl sa ? Bourbon, Royal Bourbon. Royal Bourbon. Kanal Austral. Sé pa si. Dirèk sur La Réunion. Film pa moin pré konmsa. Film pa pré, mi èm pa. Ouais. Ah, ou pé super, ou pé super. Ah, voilà, i pran le vèr, i pran son télé. Apré, koman i fé ? Tir in ti pé sur le gri, i lé devan. Ouais, mé la fine défé, i fé tro sho. Apré, ou profit la, la ou lé la, pou fé in ti koukou. Si ou lé an Frans laba. Ouais, ma sœur, elle me manque beaucoup, même si des fois, mi réponn pa tro, enfin, mi texte pa li tro, elle écrit avèk moin é angèl amoin des fois, mais voilà. Mais je l'aime beaucoup, ma sœur. Bisous. Bonne année. Ouais, ben voilà, regarde sur Kanal Austral.tv, ou sinon sur YouTube. Voilà. Voilà. Bisous. Bonne année tout le monde. OK, à bientôt. Manz pa, ah, manz kanar osi. Manz tout, moin. Bien tann. Bien gro sa. Non, moin pa pran le kanar, moin la pran zis roti por. Moin èm sa manz avèk la min, moin. Ah oui. Banna i ri pa moin. I ri pa moin. I oi pa moin, zot la. Bon, nou la fini la, koman lé for ? Ah, bin. Sa sé di piman, sa, voilà, sé mèt lé piman. Mèt lé piman. In mélanz de tout, la. In mélanz de tout. Bin, mé i fé dé zéfor, in. I fé dé zéfor. Ah oui. I manz pa, i manz pa. Non, mi koz pa, moin, la. Ou koz pa ? Ou manz, alor, ou koz pa. Ouais, lé bon. In, an plis boush. Ou manz, koz pa. Manz avèk la min. Ah, mi manz avèk la min, moin. Ouais, manzé, kan mié. Bin. Léoni, ou manz pa avèk la min, ou, alor ? La pèrsone i demann. Zot i manz pa avèk la min, non ? Non, i manz avèk... In ? I manz avèk dé min. Ah, la, ou manz avèk la min avan ? Ouais. In ? Oui, la, ou manz avèk la min. Ah, é lontan, lontan, té manz avèk la min avan ? Ah oui. Ah, 60 an de mariaz, la ? Ouais. In ? Alor, la té long ? Non, té pa tro. Té pa tro long ? La parti vit. La parti vit ? Ah. Ah bon, mé konm si té yèr ? Bin oui. Ah. Té apèrsoi pa. Ah, bon, té apèrsoi pa, alor. In ? É lontan, manzé, lavé konm mintnan ? Manzé, lontan, manzé, lavé non. Konbien mintnan ? Lontan, non, té pa parèy. Té pa parèy ? La, koman, la, i fini pa manzé. É lontan, la, té fini, lavé poin. Lontan, lavé poin. Sa ke falé manzé, la poin. Ah bon, é lontan, kosa té manz ? Lontan, té manz in ti pé brèd. É la viann, i gingn pa tou lé zour, i gingn pa tou lé semèn. Ah. In foi par semèn, alor ? In foi par semèn, i gingn. Ah. Apré, in ti mo, ti manz. Ah. Koméla la sanzé, alor ? Ah, koméla la sanzé, la, mintnan, pou manzé, i gingn pi. Ah, manzé, i gingn pi, in ? Koméla, la viann tou lé zour, i gingn pi manzé. I gingn pi manzé. Ah. Gras a Dié. É ou souvien ankor kan ou lavé, kèl az ou la marié ? Ou lavé kèl az kan ou la marié ? 20 an ? Koné pi, moin. Koné pi ? Kèl az ou lavé kan ou la marié ? Bin, 20 morso par la, in. In ? Bin, 21, 22. 21, 22 an, in, parske la, nou na 80 an. 81, 82. 84. 84. 84. Donk, ou lavé 24 an kan ou la marié, alor. In ? 24 an, alor. In, in. É kan ou la marié, la, ou la marié dan Salvèrt ? Non. Pa dan Salvèrt ? La kaz. Out kaz ? La mézon, la mézon. La mézon ? Ah oui, lavé pa la kaz, lavé la mézon. In ? Ah bon ? La kaz mèm, la kaz an pay. Labitid, sa, sé la kaz. Labitid, sa, sé la kaz. La kaz an pay ? Bin. La kaz an pay, alor. La kaz an pay. La mézon an pay. In, dakor, alor. Bin, lé bon, alor, bin, bon apéti. Mèrsi. In ? Mèrsi. Lé bon, é joyeux anniversaire de mariage. In, 60 an. Bon, le bébé, la. Si tu crois que j'ai eu peur, c'est faux. Je donne des vacances à mon cœur, un peu de repos. Et si tu crois que j'ai eu tort, attends. Respire un peu le souffle d'or qui me pousse en avant. L'année d'après, je recommencerai. Et puis l'année d'après, je recommencerai. Je me prostituerai pour la postérité. Les humains de l'école diront que je suis pédé, que nous sommes plus d'accord, que je suis pédé. Je pourrais tatouer notre histoire sur le bras, nous mettre dans de beaux draps, si t'es avec moi. C'est toi dans ce monde fou, je sais, c'est tout. Et je voudrais que ça dure longtemps. User ma peau sur la tienne. Un jour j'oublierai tout jusqu'à mon nom. Je saurai simplement que t'es là, que t'es belle, que t'es mienne. Je voudrais que ça dure cent ans, que jamais la raison n'atteigne cette aveugleuse envie de rêver, de rêver quand même, jusqu'à ce qu'un jour nos deux yeux s'éteignent. Bisous, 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 bisous. Allez, ça y va.